Immap naqqata uumasuisa ilaat nerpissuut. Nalunngeqaagut, uanga ilimaginngitsuunngilakkit nerpeqarnissaat nerpissuunik taaguuteqarnerat pigisarpara meeraallungali. Kisianni una immaqa nerpii imaannaanngitsorsuit mamartorsuillu. Amerlanerit tallimanik niusaqartarput. Taavalu aamma nalunngilarput niusaasa ilaat ataaseq katakkaluartoq naaqqittarsimasoq. Kisianni ilaqarpunngooq ilaqutariit taakkua nerpissuunik taagorneqartut uumasut allat nerisarilluagaat niorpassualinnik ilaatigut allaat 40 angullugit nioqartartunik. Ila mamarsimassaqaat. Inuit isilulertartut utoqqalillutik, grå stæreqarlutik, isigiarsuttunngortut. Pilanneqartarput maannakkut tassa igalaasaq isortoq ikersinninnguaannarmik pilaanikkut tassa 3 millimeterinik anillatsillugu ikialu amitsualaarannguamik ujalussamik mersortarlugu. Soorunami allisitsiutit ikiorsiullugit pilaaneq ingerlanneqartarsimavoq. Ila aamma pussukkumiarnassagaluartoq soorlu. Ulluni makkunani nuna qeriuaannartoq aakkiartortoq tusartuaannalerparput. Uanga taanna eqqarsaatersuutigisarpara maannakkut tassa taaneqartualernera pissutigalugu meeraallungali takusarakkit Nuummi ukiukkut januaarimi februaarimilu iliverni assaasut assaaleraangata nuna qerisoq kanungaralannguaq killeqartartoq tassa 70-80 centimeteri tikiinnarlugu nunap qaava Nuummi qerisartoq ataali qerinngisaannarluni. Tassa nuna marraavallaanngitsoq taamaattarpoq marrarli una nillertorsuugami qeriinnangajattuujunarluni. Una nuna qeriuaannartoq permafrostimik taasartagaq tassa taassuma annerpaartaa sermersuaqarnerup kingulliup nalaaneersuusimassaaq aammalu taamaappoq. Ilaatigullugooq ammut tassa Sibiriami 100, 300 meterit itissusilik tikillugu issuseqartarluni. Sulili aamma Siberia tassa angisuupiloorujussuummat aammalu qaarsuinnaanngitsoq sioqqat marraq taavalu aamma saanngut qerisoq ammut uuttorneqarsimagujoq issunerpaaq 1370 meter angullugit qerisimalluni, qerisuusimalluni. Maannakkut tassa aasaareeraluartoq Nuummi ippernat suli iluamik takkutinngillat ullumi ataaseq takuara angisuupiloorujussuaq angutiviaq. Taanna arlariusariaqanngilaq angutivissat uagut qaasittuunnginnatta kiisinajoratta arnavissat kisimik kiimmaasarput tassa mannimmik inerinnissaanut aamma atorfissaqartitsisaramik. Sullernit ilaat sivisoorujussuarmik qullugiaasarsimapput. Taakkunanngalugooq ingasannersaasarsimavoq 17-års cikademik taasartagaat ukiut 17-it angullugit qullugiaaqqaarlutik aatsaat sullinertut inerittartut. Kisianni tamakku aamma killormut uuttuutaat taaneqarsinnaasariaqarpoq qallunaatut ilaatigut vårflue upernaap niviugaa taanna sivikitsualaarannguamik pinnani aappaali døgnflue qallunaat taama taagugaat nalunaaquttap akunnerini 24-innarni uumasarmat sulliniulluni piffissarlu taanna naatinnagu suliassani kinguaassiornissani tamaat naammassiniartussaallugu ila ulapittarsimassaqaaq kisianni taakkua piaraat qullugiaat sivisuumik imermeeqqaartarput. Aamma Biibilimi oqaluttuat meeraallutali alanngaartakkagut najoqqutaralugit tusartappagut pillertat sullernilarsui ersinartorujussuinngooq angisuupajuit. Taakku tusaamaannartaraluarlugit filmimik takusaleratsigit aamma qanoq aseruisinnaatigisut nalujunnaareerlugit. Taakku takusartakkatta ilassaattut oqaatigineqartariaqassaaq siutaat, pillertat siutaat niuiniippunngooq. Allalli aamma qatiggamikkut siuteqartarsimallutik. Atortorissaapajuttarsimaqaat. Inuiaat etruskit Kristusip inunngornerata siorna ukiut 700-kkut atuunneranni inuusimasut ima siuarsimatigisimapput kigutaasaqartarsimallutik taamanili. Ila soorlu uppernarpallaanngikkaluartoq. Tassa taakkua ilerfini nassaarineqartarpunngooq niaqukut nagguaatsut tuugaavinik sanaanik ilaallu aamma kuultinik najummisulinnik kigutaasallit. Uanga isumaqartaraluarama siuliani kigutaasaqanngimmata allat aamma kigutaasaqarsimanavianngitsut. Kisianni tassa Kristusip inunngornera sioqqullugu ukiut 700-t atuunneranni kigutaasaqartalereertarsimapput. Kigutit nakorsaaneq atorfik ila aamma qanganisaasimavoq. Kuulti eqqartortillugu imerpalasoq ilaat sakkortooq kongevandertugaat, tassa taanna oqaatigaara kuultimik saffiugassanillu erlinnartunik allanik arrortissinnaasoq tuaasoq. Tassa soorlu saltsyre, svovlsyremik taagaluaqqooqaara, saltsyre, salpetersyrelu akuigit. Tassa taanna kongevand kisimi kuultimik aseruisinnaavoq. Olympiadat tupillaaratsigit Olympianut atulermata 1896-imi maratonnerneq arpatassanut ilaasimavoq. Tassani ajugaasimalluni grækereq Spyros Louis. Angunnguup taanna tassa timersortartut nuannaartorineqarnerpaat siullersaat. Una arpattagannguaq siulleq 200 meteriunngitsorluunniit taarserneqarmat ungasissunnarpattarnermik taanna ajugaaqqaartuusimavoq. Maannakkut aasarpoq ilaatigullu Kujataamiut Qaqortoq eqqaamiut pingaartumik una tusarnaartariaqassagaluarpaat, tassa ullut arlaanni naatsivimmi imerterut sullulittaanik anersaartorniallariaanasi. Sulluli taamaattoq 1,5 meteriinnaagaluartorluunniit atorlugu anersaartorniarnermi puaat iltimik naammattumik pilersorneqarsinnaajunnaartarput inuillu taamaaliortut ipiinnarianngortarlutik. Tassimaappoq meeqqat sianiiniartariaqassapput sullulimmik takisuukasimmik anersaartuuserlutik nalunnguartut imaluunniit allatut anersaartorniaraluartut. Sullullip silaannartaa ilteeruppat tassa iluaqutissartaqartaruttarmanngooq ipinartunngortarluni. Afrika aamma tupinnartulivimma sunaalagaaffigilaanni arlalinni kuukkooriarsuit neqaat nerineqartarsimapput. Kuukkoorissanngooq ataatsip neqaa inunnut 40-nut naammattarpoq. Immaqaasa aamma uagut hotellit ilaanni pingaarniakujunnerni tamakku misilinneqarsinnaapput. Naratsip quttoranguinut allaat mamarsaatigisaratsigit. Qalipaasoq tusaamasarsuaq Leonardo da Vinci. Qalipakkami tusaamasarsuarmi Mona Lisami qalipaasoq aamma nassaarniartuusimavimmi maannaanngivissoq. Titartakkani tamaasa saneraasigut ataasigulluunniit nassuiaasersortarsimavai. Titartagaalugooq tamaasa assilissagaanni ukiut 60-it atorlugit sapaatip akunnerini tamaasa nalunaaqutip akunnerini 48-nik sulisarluni aatsaat taamaaliortoqarsinnaassagaluarpoq. Angulliu taanna Leonardo ima kakkatsigisimavoq taamarsuaq piffissaajartariaqassanani talerpimminik qalipaajutigaluni saamimminik allagartalersuisarsimagami. Suliaq taakku marluk ataatsikkikerlallugit. Ajorsimanngeqigami tassa taassuma helikopterinut allaat aqqartartunut allaat titartarlugit taamanili nassaareersimavai. Piviusunngortitsisut taakku kingulliupput. Kalaallit taama uninngajunnaarlutik timmisartumik ilaallutik kujavarsertalermata ilaatigullu aamma nunarsuup illuatungaani saaffiusartunut anguttalerlutik. Ilaatigut eqqartortagaat ilagisarpaat Parisimi napasuliarsuaq Eiffeltårn. Takunngarsimallugugooq. Ilagooq portoq 299,92 meteritut portutigigami. Uagut Nuummi portunerneqarpugut ilaa Quassussuaq affaannaa Eiffeltårni portussuseraa. Ila suallaanngikkaluarpoq kisianni manissormiuni pingaartumillu Danmarkimi tupinnassaqaaq, nunalinni tupinnassaqaaq taamaattorsuarmik takornassalluni. Kisiannigooq Eiffeltårni portussusaa allanngorarpoq tassa sila kiallaraangat 15 til 26 centimeterinik portunerulersarami. Tassa taamaalinerani savimineq uunnataq siaartarmat. Ippassaq takuakku portunerulaarnerpoq. Aqaguani ullaakkut taama oqartoqarsinnaassaaq. Indiamigooq ukiumut inuit 200.000-it missingi pulateriaarsummik kiineqartarput. Taakkulu ilaat 15.000-it kigguminnik toqquteqartarlutik. Qujanaqaaq uagut pulateriaarsoqanngitsormiugatta. 1865-imi Amerikap præsidentia Abraham Lincoln toqutaammat, toqutaanera sapaatip akunneri marluk qaangiummata aatsaat Europami tusarneqarsimavoq. Ullutsinniligooq toqutaaneq taanna qaammammi pisimagaluarpalluunniit sekundip pingajorarterutaa tassa en tredjedel qaangiutiinnartoq nunarsuarmiut tamarmik tusarissagaluarpaat. Tassa maannakkut aamma radiomi, Kalaallit Nunaata Radioani immaqa tamarmik tusaarikalerpaannga Indiamiluunniit immaqa nipiga tusaavaat. Tassa taama pilertortigisumik maannakkut kalerriisalerput. Ajoqutit ilaat nappaatinik taaneqartartut ilaat qumaarsussuaq Taenia saginata. Inuup erlaviineeqqaarusuttarsimasoq 9 meterit angullugit takissuseqalertarsimavoq. Ullormullugooq millionit arlerlugit manniliortarsimalluni. Qumaarsussuaqartut maani tusaamallaarneq ajorpagut kisianni soorlu nunani nersutaateqarfiusuni nalinginnaaqaat. Tamakkuli annaanneqarsinnaapput aamma anarsaatit allallu atortorissaarutit iluaqutsiullugit. Amerikamioq Charles Osborne niisoralersimagujoq. Ukiunngooq 70-it niisoraannartuusimavoq. Niisoraannalernerligooq taama qasunartigisaraluartoq allaat toqussutaasarluni, angutip taassuma ima sungiutiinnartigisimavaa. Tusaagitsi, nuli arfineq-pingasunik meerartaartissinnaasimallugu. Immaqa niisorarnini iluaqutsiullugit. Tikaagulliusaat arferillu allat qipoqqaallu miaggoortarsimapput akuttusoorsuarnik maligaasalinnik. Tikaagulliusaanngooq miaggoornera 188 decibelinik sakkortussuseqartarpoq. 700 kilometer angullugit ungatsigisumik tusaaneqarsinnaalluni. Kakkaak immaqa malissuartut illutik nipit ingerlaartarsimassapput. Taamatut aamma qipoqqaat miaggoornerat issimagujoq, qipoqqaat qassutinut immaqa pullatinut taavalu maannakkut tusartalerpagut aamma kangerlummi aalisagarniutit ungusiniutit aamma pullavigisartaleraat. Taakkugooq miaggoornerat nalunaaquttap akunnerini 22-ni pisoq immiunneqarsimavoq. Kipinngitsumik nalunaaquttap akunneri 22 miaggoorsinnaasimapput. Miaggoornermut taava tassa uuma soqanngivallaaqimmat qarlornerat uingiarsornerallu atorsinnaanngimmata nipi qatituallaarluni. Aammagooq sullerngit tassa nerisassatsialassuit taareerparput timmiaaqqat mamaalluagaat kussaat qupaloraarsuit allallu. Kisianni aamma sullerngit inunnut nerisassatsialassuupput. Aappakaat aamma unialuttuuttut maannakkut takusalerpagut orpiit sulluinik nissiguserlutik amooraallutik unialuttuuttut isiginnaartarpagut. Taamatullu aamma termitan taasartagaat taavalu pillertat aamma nerisassatsialassuusimapput. Aammagooq makku kakelakkit unnukkut ataasinnguartornermi illugalugit naleqanngillat. Misiliiniarisigit, qaqqulaarnerigooq aamma tusarnersorujussuupput. Nunat ilaanni aamma kusagisat allanngorartaqigamik. Nunat ilaanni arnat uagut saluppallaarisagut kusanarnerpaatinneqartaraluarput. Ila massiingeqigatta aamma Afrikamiut ilaasa niviarsiat illunnguanut puallarsaavinnut mattullugit sumillu suleqqunagit puallarsiaasarsimavaat tassagooq kusanarluaqqullugit. Immaqa maagaarluaqqullugit tulluarnerusagaluarpoq. Kristusip inunngornerata nalaani nunarsuarmi inuit 250 millionit missiliorneqartarput. Ila soorlu amerlanaalaassagaluartut. Ukiullu tulliuttut 1600 ingerlaneranni taakku marloriaatinngorsimallutik massakkumut naluneqanngilaq. Maanna ukioq 2000 pillukkatsigu nunarsuarput 6 milliardinit inoqarpoq. Kisitsit taanna imaannaanngitsorujussuuvoq milliardi kisitsit piluunersuummat. Frankrigimi 1792-imi mumisitsinersuaqarmat pillagassat toqorarneqartarsimapput ulimaataasarsuaq amoorlugu qullarteriarlugu nakkartittagaq atorlugu. Faldøksen qallunaat taama taasarpaat. Taannagooq ila pilertornartaqaaq taama toqoragassat amerlallaraangata. Ullut arlaanni toqutaasut 54-it minutsini 29-innarni taassuma pisarisimavai. Ippassigami unnuakkut Nuummi aamma qiianarsimasoq paasivarput, tassa unnuaanerani minus 4 angullugit ississimammat. Aammagooq inoqajuitsorsuarmi Saharami unnuakkut ilaanni qiianartukasiusarsimavoq allaat minus 7 tikittarsimallugit. Seqinerligooq nueriakasikkaangat alanngortaqannguanngimmammi tassa orpeqanngivimmat, naasoqanngivimmat, silaannaq uunaanavinngortarsimavoq allaat 85 grader angullugit kiatsittarluni. Ullumi 17-iinnarni kiattoq Nuummi ipiaangusut arlaqartakuakka. Itsarooq inuit ilaat utaqqinermut nalusunik ilaqartarput. Arnanngooq naartusut meerassamik suiaanissaa, tassa nukappiaraanissaa niviarsiaraanissaaluunniit paaserusullugu timmissap mannianik tusaagitsi iviangimik akornanni ivasaqartarput. Manniup tukeruni suiaanissaatigut meerassamik suiaanissaa paaserusullugu. Aamma soorlu mianersornalaassasoq mannik ivarisaq akornutaassagunarsimmat. Meeraallutali sullernilaat siutisiortut aarlerigisarpagut siutitsinnut pulassasugalugit sunaaffa aasiit eqqarsaatersuutaannaasoq tamanna. Nunanngooruku sulluusaarninngui pulattarfigalugit uumasuummata asuli qangarsuarli aarlerigineqartartut. Nipilersornerunngooq, tassa nipilersortartut maannakkut immiussaqateqarpunga, naasut aamma sunnersinnaavaat. Rockip naasut ilaasa alliartornerat akornusertarsimavaa. Naasoq mikivallaanik pilutaqalersillugu sorlalluttunngortillugulu. Makkuligooq nipilersugassiarsuit, erinniarsuit aamma tassaapput naasunut sikkerarluarnaat. Naasut pisillugit taama ilanngutilaassavara, naasut ilarpassuit pilutaat qorsuit qallunaat mamarilluagaat kaniinanut inuussutissaqqissorujussuugaluarlutik inunnut nukimmik naammattumik tunisisinnaaneq ajormata ullormut tusaagitsi 17 kiilotut oqimaatsigisut qaqillugit piluttartortanngikkaanni. Nunarsuarmi qarasaasiat siullersaat Pennsylvaniami USA-mi sananeqartoq 18.000-inik radiorørilik inerujussuaq ulikkaarlugu initussuseqarsimavoq. Maannali qarasaasiannguaq taamatorpiaq pisinnaasalik nalunaaqutaq paffimmiup angeqatigiinnalerpaa. Ilaatigulluunniit immaqa assammioq aamma qarasaasiatut atorsinnaanngorumaarpoq. Brasiliami Amazonip orpippassuarujussuani kuultaasarnertigut silaannaq mingunnartoq kuldioxid ima atsigisoq qangattartarsimavoq avataarsualiartaatinit allaat takusinnaaneqartarsimalluni, ersittarsimalluni. Tassa taanna maannakkut silaannaap mingutsinneqarnerani pisuutinneqarnerpaaq kuldioxidertugaat aammalu nunarsuup kiatsikkiartorneranut pisuutinneqartoq, allaat nunarput ilanngulluni uunnattorsuanngormanngooq. Kisianni soorluuna imaq kissattoq Nuummi qiulerpugut. Russit saariisa ilaat Nikolai aappaat Ruslandimi mumisitsinersuaq nalerorlugu inuusoq iluanaariuttuusimanngilaq. Niaqorusigaalermanngooq isiginnaartut tamarmik tunissutisiassaat piareeqqasimapput. Arlaataligooq sallulluni kalerriummagu poortuersiassat amiganngitsoornavianngitsut pilernguttorsuanngorsimapput meeqqat arnallu ikinngitsut tullaallugit toqutaasimallutik. Seqernup qinnguaasa nunarsuarmut aqqutaa minutsit arfineq-pingasut atorlugit aqqusaartarpaat massa 150 million kilometerinik imminnut ungasissaqaraluartut taakku marluk. Tamanna tupaallannartaraluartoq, ila ingasaginartaraluartoq, makku sianiilikaannaasiit oqaannartarsimapput pinnanngivippoq seqinermi nunarsuatsinnut aqqutaa ammukajaaginnaammat. Ila soorlu eqqarsaatigilluagaanngitsoq. USA-mi nunanut, nunap ilaannut, atsersuutigilaat, illoqarfinnullumi atsersuutigilaat eqqumiivittarsimapput. Atissaqqiginarpallaartanngikkaluarlutik uagutsinni. Soorlu Accident, ajutoorneq, atorneqalaasimavoq. Burnt Corn, karri ilinnikut. Difficult, ajornaqanngilaa. Aamma Frostproof, qerinanngi, aammalu Ninety Six, 96 atorneqalaasimallutik. Uagut atiutigut aamma ilaatigut immaqa eqqumiiginartaraluarput illoqarfitsinni. Kiinanngooq inuppassui 1 milliardit sisamat saleriissittarlugit siuleriiaaraanni imminnut 1 meterinik ungasissusilerlugit siuleriiaat nunarsuaq arfinileriarlugu kaajallassimassagaluarpaat. Kineserit uagutsilu sikkuleralaat tassa aamma ikittuusimanngillat. Nunarsuit seqinitsinnut atasut ilaat Saturn, Saturnus, 18-iinnarnik qaammateqarpoq. Merkur Venusilu qaammateqanngillat, Mars marlunnik, Plutolu ataatsimik qaammateqarlutik, uagut aamma ataatsimik. Ilaatigut tassa kalitaararput nakkariartortuaraluarluni tussinnaanngitsumik. Qaammatuna tassa kaavittoq nakkariartoraluarluni nunarsuaq pilluariartormat eqqorsinnaajunnaarlugu. Nutsuineq sakkortusigaluarpat maanga tussagaluarpoq. Filmiliat pitsaanerpaartaata akissarsiarisartoq Oscar inuusiannguaq 33 centimeterinik angissusilik kuultimik saattumineeraannguamik qalligaasimavoq. Tassa eqqartukkatsitut assit sinaassaat qalliutitut 10 karatiinnarmik qalligaasimagami. Tassalu aningaasanngorlugu 150 dollariinnarnik naleqarluni. Uagut aningaasatsinni 1000 kroniinnarnik. Parsuarsiutaasarpoq Frankrigimi akissarsiititsisoqaraangat, taanna akissarsiassaagaangat kikkut tamarmik najuttarput. Qarasaasiat ilaqarsimapput nutserinermik atortunik. Qarasaasiallu nutserinermik atortut siullersaat tuluttuunit russisuunut nutserinernut suliaasimapput. Qallunaallu oqariartaasiat Biibiliminngaanneersoq: Anersaaq kajumikkaluarpoq, uinilli sanngiippoq, nutsertarsimagujaat, najoqqagassannguaq snapsi ajunngilaq. Neqili mikiarneqaaq. Tassa allanngortingaatsiartarsimavaat. Aallakaatereerparput Unniamingooq taama qulequtalik 2007-imi Miilu Lars Lundip aallakaatitassiaa.